Banshoq bang nguingón é buinyí nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoqbun í lhum lé chôm mhoq hkam yù sháng. Jongzô pé lé sará myhí mai alhô ralhum lé dum tûn shit naù râ. A wú naù kó luq? Alhô shí lhum má haí jung lé myang akô? No nghut ra. No lé nungmoq shinggan má a myang wú kó luq? No gi haî kut jung nghut lhê gâ? No gi hkâsu akyû byî lhê gâ? Kaî, ahkuî gi laiká má hkâsu ga kâ tô é lé dum chôm nghap wú sháng. Sará myhí nghap kyo râ, châng wú kó râ lhê. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. Nolhêng she é dông le, yohtung hpuq byî é dông le byù lé htuqbáng sû nghut ri. Radá dum nghap râ. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. Nolhêng she é dông le, yohtung hpuq byî é dông le byù lé htuqbáng sû nghut ri. Laiká má kâ tô é gi, no gi nolhêng she é dông le, yohtung hpuq byî é dông le byù lé htuqbáng sû nghut lhê gâ ri. Jongzô pé rago châng gyo mù li cháng râ lhê. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. No, no, naq. No, no, naq, naq. No, no gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. Naq shî gi hkû-nyí mhoq râ htê wang naq nghut lhê. Shí sû gi dang sat kumlhá nghut lhê. Dang sat kumlhá lé gi dang yán rayán ban taí jáng kat lhê. Jongzô pé dum cháng râ lhê. No, o, o, no, no, o, o, no. Banshoq sé bê nghut jáng, ahkuî sará myhí htaû é laiká cham lé nungmoq baú châng nghap wú râ lhê. Pung é laiká yhângnu lé myihkyek èq hkyek shit aq. Shî laiká sadek hkaû má pung é laiká cham lé myihkyek èq hkyek shit aq ga kâ tô ra. Haû jáng sará myhí mai je sâng-hi má pung é laiká cham lé hkyek shit râ nghut lhê. Laq, laq. Jan é í cham lé ó le ó baú dum hkyek yù râ nghut lhê. A-ô má byî tô é lé kâ mhoq aq. Kaî, jongzô pé laiká kâ mhoq losháng. Myihkyek, myihkyek é ahkaû má laiká kâ é hkûn, naq kô é lé shî su kut kâ lhê. Kâ é hkûn lé le nghap le nghap mù kâ râ. Naq kô é dông. Naq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Naq tiq é dông. No lé shî su kut kâ lhê. A-ô má no, lo nghû é lé shî su kut kâ lhê. Shî pé lé ó le ó laiká buk má kâ yù râ lhê. Byî tô é alhô lé wú mù myìng kâ aq. Shî gi lo alhô nghut ra. Lo alhô é a-ô má lo nghû kâ byi râ. Shî hkyam má gi no alhô nghut ra. Haú mù a-ô má no nghû kâ byi râ. Shí sû lé le nghû nghap lhê. Le. Kaî, ahkuî laiká sadek hkaû má bo tô é laiká lé ó le ó baú htê a htoq é za nghap wú râ. Banshoq bang chôm nghap wú sháng. No, le, lo, le, no, lo, le, lo, le. Radá dum nghap sháng. No, le, lo, le, no, lo, le, lo, le. Mhoq râ gú gi ban bê nghut kôlhang, hkû-nhap nga-nhúng mhoq laî ló é sû lé sará myhí mai dum nghap kyo râ. Wó nghap bang lé dum châng nghap râ lhê. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. Nolhêng she é dông le, yohtung hpuq byî é dông le byù lé htuqbáng sû nghut ri. Radá dum nghap râ. No gi byù ra-âm é matú akyû bo dik é dusak nghut lhê. Nolhêng she é dông le, yohtung hpuq byî é dông le byù lé htuqbáng sû nghut ri.